สบายดีพี่น้อง มื้อนี้จิพามาเบิ่งเสื้อผ้าลูกชายที่ข้อยเก็บไว้พี่น้อง ข้อยนี้ค่อนข้างจะเป็นแบบว่าค่อนข้างจะพิถีพิถันหน่อยหนึ่ง เรื่องเก็บเสื้อผงเสื้อผ้าลูกชายเนาะ ข้อยก็จะเขียนไว้เสื้อผ้าจักเดือนจักเดือน เสื้อผ้าแล้วก็มีหยังแด่เนาะ มีทรงมีโซ่ง ข้อยก็จะเขียนไว้เด้ เห็นบ่ ข้อยสิให้เบิ่ง อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบแขนยาวหั้นนะ 9 เดือน 9 เดือนหาปีหนึ่งพี่น้อง ข้อยนี้ค่อนข้างจะพิถีพิถัน แล้วก็ห่อหุ้มด้วยอย่างดีพี่น้องเอ้ย ถ้าหากว่าอยู่เมืองไทย อยู่เมืองลาวบ้านเฮา ข้อยก็จะบริจาค แต่ว่ามันยังใหม่อยู่เนาะ ตอนแรกก็ว่าจะเอาลูกใหม่ แต่ก็คือจิบ่คือว่าซั่นซะ คือจิบ่ได้ลูกใหม่แล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้กำลังแบบว่าสนุก กำลังมีความสุขในการเฮ็ดงานว่าซั่นซะ เห็นบ่ เสื้อเอี้ยมแขนสั้น ประมาณว่าเสื้อติดก้นหั้นนะพี่น้อง 9 หาปีหนึ่ง แบบว่ามันจิมีเสื้อแล้วก็มีกระดุมติดจังก้นเนาะพี่น้อง เห็นบ่ ยังใหม่ๆ เพราะว่าลูกชายข้อยก็ค่อนข้างจะใส่แบบว่าบ่ได้เปื้อนหั้นนะเนาะ เพราะว่าเฮือนเฮาก็บ่ได้เปื้อนว่าซั่นซะ อันนี้ชุดนอนแขนยาว อันนี้เป็นชุดนอนพี่น้อง 6 หา 9 เดือน ข้อยก็จะใส่แพ็ค ก่อนข้อยจิแพ็คนี่เด้อ ข้อยมาล้าง มาล้างว่าซั่น ขอโทษ ข้อยมาทรงมาซักเรียบร้อยเด้อพี่น้อง ข้อยมาซักแล้วก็พับให้เรียบร้อย แล้วข้อยก็จะมาใส่ถุงแบบนี้ แล้วข้อยก็จะเอาอันสก๊อตนั่นนะพี่น้อง มาแปะแบบนี้เลย ค่อนข้างจะแบบว่าถ้าหากว่าผู้ใดได้ไปก็สามารถไปใส่ได้เลยพี่น้อง เห็นบ่ เสื้อผ้าแต่ละอย่างแต่ละอย่าง ข้อยก็จะเขียนไว้แบบนี้เลย เสื้อผ้าก็ยังใหม่ๆเนาะ อันนี้เป็นหมวกใส่ แล้วก็เป็นโซ่งขายาว โซ่งขาสั้นพี่น้อง อยู่ในนี้รวมกันเลย ค่อนข้างจะยังใหม่อยู่ว่าซั่นซะ เสื้อผ้าตัวใดก็ได้ อันนี้ก็ยังเป็นเสื้อผ้าใหม่ๆคือกัน เป็นเสื้อติดก้นแขนยาว อันนี้ก็เป็นประมาณติดก้นคือที่ผ่านมาเนาะ เป็นถุงที่ผ่านมาหั้นนะ ก็เป็นกระดุมว่าซั่นซะพี่น้อง ข้อยก็อยากบริจาคอยู่ แต่ว่าค่าส่งมันแพง ข้อยก็เลยบริจาคบ่ได้ แต่ถ้าหากว่ากลับบงกลับบ้านนี่ ข้อยก็อยากเอาไปให้ ยังงามอยู่นะ เสื้อผ้ายังใหม่ๆว่าซั่นซะ อันนี้บ่ได้ติดถุง อันนี้ก็ได้ อันนี้น่าจะเป็นกางเกง อันนี้น่าจะเป็นกางเกงกับถุงเท้าพี่น้อง เห็นบ่ จะมีแพ็คน้อยแพ็คใหญ่พี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็นพวกเสื้อ ข้อยก็จะแพ็คแบบนี้เลย ใส่ถอกใส่ถุงไว้แบบนี้เลย เห็นบ่ เสื้อผ้าลูกชายข้อยนี่ ข้อยใส่แบบนี้ไว้เรียบร้อย พับ ซักพร้อมทำไม ซักแล้วก็ใส่ถุงไว้ คน ความละเอียด เสื้อเอี้ยมแขนยาวนี่ค่อนข้างจะหลายพี่น้อง เสื้อแบบเป็นโซ่งเลยหั้นนะ แล้วก็ฮิตซิปขึ้นว่าซั่นซะ แบบว่าบ่เห็นขานะ แหม แต่ละแพ็คนะพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นเสื้อแบบหน้าฮ้อน โอ้ย อันนี้ก็บ่ได้เขียนใส่ ข้อยก็อยากบริจาคอยู่ ยังได้นี่ได้ ยังที่แบบว่ายังเก็บอยู่ ห้องเก็บของหั้นยังเต็ม แล้วก็เอาไปไว้แบบว่าห้องเก็บของบ่อนจอดรถหั้นก็หลายพี่น้อง มันยังใหม่เนาะ ข้อยก็บ่กล้าถิ่มหั้นนะ อันนี้เป็นเสื้อกันหนาวพี่น้อง แบบเป็นชุดคลุมหนาๆหั้น เห็นบ่ อันนี้เสื้อแขนยาวเป็นชุดนอนเด้อนี่เด้อ ตั้งแต่ตอนเริ่มเกิดว่าซั่นซะ เริ่มเกิดหา 3 เดือน ข้อยก็จะเขียนแบบนี้ 0 หา 3 M นี่ หรือว่าอันตัว M นี่ก็คือมันก็คือเดือนว่าซั่นซะ นี่ล่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเก่าหั้นล่ะพี่น้อง เป็นพงเป็นพายไว้อยู่ หั้นบ่แบบว่าส่งฟรีหรือว่ามันค่าส่งบ่แพงคือบ้านเฮานะเนาะ ข้อยก็อยากส่งเด้ ชุดนอน ขายาว ขายาว ขายาวว่าซั่น ลืมตัววอแหวนพี่น้อง ลืมตัววอวี แขนยาว เห็นแล้วก็คือพ้อตอนมีลูกพี่น้องเอ้ย ตอนมีลูกตอนน้อยๆ เสื้อแขนยาวโตสั้น เห็นบ่ ค่อนข้างจะละเอียดหน่อยหนึ่งเนาะ เวลาข้อยเก็บเสื้อผงเสื้อผ้าลูก นี่ล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหั้นได้ เมือปีหน้าพู้นแหละพี่น้อง เมือปีหน้าข้อยก็จะโพสต์อีกเทื่อหนึ่ง แล้วก็ข้อยก็จะโพสต์ แล้วก็ถ้าหากว่าผู้ใดสิเอาจั่งซี้ล่ะเนาะ ข้อยสิขนเมือไทย ถ้าหากว่าผู้ใดที่แบบว่าอยู่เมืองไทยสนใจหั้นนะ ผู้ใดอยากเอาว่าซั่นซะ ก็สิส่งให้ ให้เขาเจ้าเอาหมายเลขที่ทะเบียน บอกทะเบียนบ้าน ผู้ใดมีลูกเด็ก ผู้ใดมีลูกเล็ก ผู้ใดมีลูกเด็กเล็กแดง ผู้ใดอยากได้ว่าซั่นซะ ก็สิให้เขาเจ้า ให้ฟรีๆนี่แหละ บางเทื่อก็สิส่งค่าส่งให้พร้อมผู้ใด ส่งเอาบุญพี่น้อง แล้วก็ยังหลาย แล้วข้อยก็ถิ่มนี่ก็บ่แม่นน้อยเด้ ตัวแบบว่าช่วงลูกชายข้อยใหญ่นี่ข้อยก็ถิ่มได้แล้วพี่น้อง แล้วก็ให้หมู่ลูกชายเด้ ถิ่มก็หลายว่าซั่นซะ นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อใดข้อยเมือแล้วข้อยสิโพสต์ ถ้าหากว่าผู้ใดสิเอานะ สิส่งให้ ไปแล้วเด้อ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย สบายดี